Asunniutsigu. Qunganerussuarluni. Nuiliaritani kialo. Ingosalu lopiriaqisa. Sunaana? Kulu iso. Aajuna hostit. Apparpik qani eqqipigamiuk. Where are we going? Ilakka. Uju. Attavitattoruju. Tajakkunajalu sukasimaanga. Nakunu. Pliasi. Pliasan. Oqarneruneri oqqaniaasinnut kipisima. Apereriaqqanna. Rating narsioruna to. Tajakivilertilertilaari. Nitsiatigu mikrofoni. Nukkannikuugama artorunnaartimak. Qaqugumigooruku paarlaassuteqarsimaattut inuusaarniartu. Ila. Ila. Illutigummivikinniuatigummiilerpa. Johanna Hassan. Ila. Nukinnanno. Oqaanisit iatimiuna sukataaleumi. Nasili tamakkuninga piviusunngittoq. Piviusunngortittassuunga kamaqqakisiarit. Jensiuna tarutoqiu. Angalaanguppasittoruju. Makkulu illua. Huataja paarsisoq. Sukkanerpaaq atorlugu innariartuinnariaavoq. Sukkanerpaaq atorlugu innariartuinnariaavutit. Sukkanerpaaq atorlugu arlaat illua toqqaannaq. Appannoqo. Kulukassi. Ukuuku. Lutserpigaana makeriilaaginnartungaana allama tatunneqaruinnaq. Qutsianigununa nammattuullunga. Ammukapilooq. Soorlu spatsaarpunga. Ikkua akeraviuk? Amami. Uanga iliuvoq. Ai. Ai. Kulukassi. Ruuleraakissa. Imassata, pasuukamut imassata. Dema. Ittuttussialukamni suliat taunneqai. Pisuttoqarpalulertarla qiviarkuulli. Gracias. Rianimimmi ajunnginnerugu. Riani toqutarnamma allaat ila. Joo. Studio. Pileriassaakkut taava toqutannguakka tamaasa ruuleraarujoorailu. Si. Apanu pereerneram. Uana. Uana. Scary movie. Scary movie. Waza. Waza. Hey, pick up the phone, pick up the phone. Waza. Sinaana. Pompi tunguiaq. Karseqaangussiarsaaseqaq. Allasoq ataasin. Naa. Ui. Lutsertut sinnuneqaanniaru. Ajukku. Qanga tiilli materialimik katsertillugu. Siulliulluni Fortnite-ertarnikuugavit oqaasiittorujuk. Naanarfimmi katsi. Imaallaat ikkuttaanissara. Tungua liortiinnarnata amaallaqqinnaasisussanngorama. Ila. Ookkusup. Oi. Takukkuli. Qummukariarit haakkassitoq. Nothing is wrong. Ataasinnaanngoriarsuunngu. Suu. Katussiunami karluni uunga paggattukassaagaluartoq. Qulerartiinnaat kama. Nipilussuarnik. Ilinningaanni. Asorsuaq. Asuunerunnaajortorsuugatta pigaannaavatta. Asorsuaq. Aamma tassunga pigaluarutta immaqa assigiinni. Asoq. Lortakka sulerakku. Akorsuaq. Asoq. Asoq. Akorsuaq. Kuku nuunneerutoq. Kasi. Torparas. Ilaamat. Aqalaareerpisi? Suu. Koinna. Koinna. Oqaanngipilittaqattaisa. Suna paatiuviisikku koinna. Koittaallakaat. Mam tretilaartoq. Tuaa. Atta oqaraanni. Asik, asik. Qernertuinnaangamim. Naamik kununoqalu. No, no. Uanga qernertormiuinnaavugut, uanga imminut nammiuuvunga qernertormiutullu akuerisaanikuulluta. Alertu. Kinamik kalaali palinngitsoq. Uanga Jensilu. Siaq qernertormiuuvoq. Paatookkimiuuvugut akuerisaanikuuvugut qernertormiunissat. Paatookkimik qernertormiummi. Akuersorujussuarnikuusormiuuvugut qernertormiuuvoq. Ai, Jensilu piluukkissa. Imminut. Soorlu siullermik illit aamma taamaattoq. Sip. Illimmi, that's mine. Taamaattoqalaarsimagukku. Utaqqilaarsimaguit ataasiaannarissara. That's mine. Ita. Masami qisissagalutsorujus. Pakkatiusarfiilakka. Usu. Jensi pakkatiusarfiilakka. Kurukkassi. Ita. Nununngulliup pisuttiusaarami uppakkuusilu. Uangalu seqqorniarnanga seqqortoq. Nani tassa taama malaarpuisa. Naa kannanngua tavattunngua soqutassaq. Eqqorani ataasiaq uppis. Nunu kamaqqaartortorulertoorukku. Aamma kisima aallartippunga. Suu. Sii. Suu. Nunu aasuunartaliinnarlugu. Ilaamat. Akiuinna. Naaqanilluunniit. Nipianut tulluarnerussammat Candy Crush-ertaliinnaruk. Ja. Torrak. Kunukkassi. Pileqatigituarigaana. No, no. Ilakasimmoq patikkaara. Ilanimma. Kisuunga tarnera oqaluussavoq. Kina miniuteqarpa? Ikke. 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 Kokeroju. Uasutsoq. Siamma nammineq mileruju. Issuma. Nuunu. Nuunu. Uma. Nuunu. Issuma. Uma. Issuma. Uanga issuma. Tama. Ja, kiisami minna. Tatsumikam. Aa, suu aajuku. Ai. Nuunu, seqqortumik apaqqaaq. Ajorartum kiiuteruti. Saun panna tusaraq. Ja, passuaq. Naam tunniuteruti kiiuteruti. Asuki. Ilumu. Kulunnguaq toqqaaq. Arpalluunnissuutaku sukuluk arpattaqattaaluunniit aamma tujormina. Toquinnaat. Naamma sakki samerpanngittukassaa. Takuarpakki. Taqqilerissakkua siuareernerani taava puutsiisu. Puterinnarami. Kunuukka. Qiviuaranngila Kunuun. Allartikkattalikkuun. Kanunga inuunersariartupallaariarlugu. Appua kanami silkkiartoq. Ai. Putu misililaarneru. Tannikuli. Nahumisaanikuugama uanga. Assamuka. Qaqqama. Ja, qaqqama. Ammi sioqaja. Junoqajaami. Aa, tunniussinnartiga tooqa. Suu. Ai, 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 ai. Ore, ore, atorsinnaa. Ai, ai, tavit. Taama. Qassangilanga ooriniatoruusuk. Sortaanna paqqitaa. Paqqitaa. Angri pingasuutissuatsinni toqoriarit, toqoriarit. Artoorsikulu. Minitoriarlutit taamanikkut miniorqaru. Utaqqilaarit. Slappineqqaarlunga minineqqaarnis. Uutsi. Toqquttaateqqaalaariarluta. Passukkut immiinnaavoq toqujaarnerussut. Tuavi. Kiisa minutseerutilu. Assiu. Ilu. Tuunnori 14 stykker. Ajunaara. Assiu. Inuup pasittoorniila. Qanoq ma, ma qamarojoq. Eqqarnittaqarunngilaq nioqqaariarlutit tassa ingerlaarusaaminnissuu. Meerujukkusaqarunnitsinngusaarit. Ilumma. Una meerannguaq, una meerannguaq qiariilittut isumagilaariaq. Uummarteqqaarsimagut. Sii. Joo. Kunuup pingasuulluta taava uummartissimassagaluaq. Joo. Sukkanerussuut taava. Assiu. Jamen. Piareerujoq, soorlu qanoq uummarput. Qarsiarusukkum. Joo. Nuliarani sumani. Ja. Annernalaarput taama oqarniarmi siullermi. Ha, Kunuup mikitsinnguaq tarajaarnaq. Naagami. Mikitsoq. Inersimasorsuutit nammineerniarit. Ussuu. Tuttuppaa. Ussuu. Sanarisaat. Ura. Uiatalu ikiorumannaat. Aa, soorsuaq. Kulu. Nuliara toqumma aagaari. Taja, taja, tapoqpat. Anittatsinna. Kia pasiva. Kunuila taamaattumik kassap pisarigakku. Issuu. Imertukassaq pisarigakku. Isugakkuniaat. Amaarpaluppallaaqimmalliga toqqartarsuuppaa. Illaannalerluta. Uinnertoo. Uanga ullikkakuttuinnanngorluta tassani illangaa mikrofonia qamittariaqarlugu ajuusaarmat. Isumaqarpunga kassiu. Nipappalulaariarluni sivisulaartorujummik kanaillarnanngila. Ajuullaa sutsiaartigu. Qaatuaqilerunarluni piarisajortugu. Nillerpallaaruusaa. Immaqa arraqqajunnaariarami. Kamaqqaasakkunnaariarami immaqa. Qaatuaqilerunarluni oqartapaigu. Aatsaat nangiinnaraangatsigu illaarnerput taama oqarpalunniarlugu. Qujanartumik saammartukassaagami ingerlaannaq. Orange. Yeah. Attaartuusaapalatsiassorput. Ajugaanni ajoriarami. Kaffimmi aallipallulaariarlugu. Qanormi assoroorasioqaasut. Uanga. Illimmi amaammatsinnaajorpatit. Amaammatsitta. Suniiviangiattarlu. Tamuallusinerisarasi. Attaaqqusaannerpuuna maaniaq. Pisuutitaakkatanna. Tiltitsimukakisaarin. Uanngila fillinukku, qiviarama aana kerataasooqqa. Neriinnartorujupput taakku portiussa. Soorlu. Tanngaarujut. Tanngaarujut. Ataasiilerpara oqattattaajut. Soorlu killermuinnaq. Tunissutaavutimmi pingaarnerma. Qammeruinnarni. Uppikkatta. Pingasuunniarpatti. Aa, itta. Kingulliuinnaavittaqilluni. Pisuusut. Ikininammariarmat. Artaata aaruusuk. Skorperunna. Suu, timaarivi. Aa. Ingerlaannatut, eqikkaanni ingerlaannatut. Inuttaanorluarna. Kunuiluarisorujuusarpaataana. Snapat, snapaqqatinniaraangatta. Ammi tanna. Sisamani silinnoortuat. Tupinnanngilarmi suli meeraangaf. Pannakkaasi. Uanniu kioqangamerulaaginnaq. Kunu eqqortumik oqarmat uanga ilaasinnaq. Pannakasi uanniu kioqangamerulaaginnaq natatsimik. Pitakuusi. No, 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 tigussuiuk? Naa. Aa, tigorujuk. Ni. No, no, nataniuminaat. Ilissima kilertinniarut. Ilattaana pakkatiinnaqinarmas. Pakeerinngikki. Sunaana. Nuunu. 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 Pisinnaava. Naqquugukku qaangut, aa. Aa, naqquugukku pisinna. Aja, aa. Naamik kitsisi? Aa, 50-ini marlunni paarsivugut uanga Nuunumortuinnaq. Shut down. Aamma Kulu kingani. Iu. Aamma nalligiusaariga qiminarrunngiva. Unali iluaqutigiga. Iluaqutigiga. Alamam kingulliutis. Timaasaq siungugi. Nunu kisiviangu taut. Marunniarnaalluartunnguui. Arnaavut, arnaalluartunnguui. Paqusaangaanniku. Tanna joq, talipalaaruugut. Kulukkai. Qaqangu uumassanerpunga tassami. Uumma. Taqqisuutaannaani. Tunnautasaala. Tama. Amma. Oh. Amma. Attanguanu nupittaalu. Ai, aikkun, uatoqqunna. Isiginnaartittaqattaarujoorami uanga kingullerlugu toquunnartara. Neqitariaq. Ai. Oi, oi. Kunuukkama. Uanga kingulli toquunnartarlu. Ilungersorani, ilungersorani. Takkulliuarinaqitaarujoorama. Jens. Soorluuna takusinnaallugu aamma uanga neqitaa. Naa annannala. Annannala. Ilaa tunnu. Ussuu. Isumakkeerpigisarpara. Aa, aa. Nuluman nalaqtumi tunniukkiga. Piuk. Toqqutalaartooriga. Aa. Aa, aa. Itta. Mappisuullutit. Kamattoq. Naa. Aa, ittappai. Likissinnaannginninni polsar. Aamma uanga kongutaanni annernanni. Ai, navertikkuga ajoraluaq. Kunuukkama ikiugassuarmaaniga uliaarun. Uanga pisiussutiginngitaratta tojornaq. Namagalu tiatorniaruk. Ussuu. Takumallaasigissaaleqqut. Orpiaq sananngilaq. Kunukkassi. Orporniunuku nissartugunuppiis. Aniguiniarsarisupas. Inse, inaanilersuarmi tinissuakki. Qaa. Apaqaaq taamaattartunukku. Ak. Qameqqarsuugut tungimut. Mamaqqasilaartugut. Taama taku ajusa. That was your giggle. But it was the guy in the gulag. I was like, what the heck? Hello, Grandma. Madam Grandma. What? What did you say to me? Hello, Grandma. How are you today? How are you today? Thank you. Kisianni oqapallaaruk qanoruna oqarpit? Headshot-imik toqqissaagu.